Ini dia kapal Mina Jaya Niaga 10, Makassar. Ayo, siapa yang mau naik? Ini adalah kapal Mina Jaya Niaga 10. Niaga, bukan niga. Niga itu bahasa Bugis. Ini Niaga. Sunsetnya udah, sunsetnya udah nggak ada, guys. Tong orang pancing. Yalla, yalla, yalla. PT Perikanan Nusantara Persero, Floating Cold Storage, Makassar. Masa lagi foto. Lagi. Hei, kamu yang di sana, saya mau naik kapal. Saya mau nyusul dirimu. Awas, Nisa, basah. Eh, ambil ikan itu. Takut. Aku juga takut. Oke. Esa. Nah, lepas kutanangi. Tena ma sambayang, Ustaz. Ih, kata mai kangen dia. Nia pa anuna na hodana maeng mekang. Maeng mekang, be ma sambayang, nuna. Bagus lah kayak pesawat. Ta'balik. Misalna tena ki nyawanya. Berat. Nah, ta'balik, aduh. Iya, ada tikus. Esa, Esa, Esa. Sudah kubuang. Eh, tena panjo na feri. Berarti feri lompona. Kamu jadi tinggina. Oh. Tapi kenapa ta'balik ki? Kamu kan yang begini nih, suka anu gitu ya. Ini tak tertanggal lagi. Jolloro itu yang ta'balik. Ini bukan jolloro, ini kapal. Itu, ini saya yang begitu e. Itu yang begitu ta'balik, besar-besar lagi sedikit. Tapi pernah kau kurasa nih begitu, aku tadi kira. Pernah, iya. Pura-pura aja kau bisa tahu aja. Saya juga, Mam. Sana-sana, Kui. Kenapa tak mau naik? Tidak mau. Nah, baru saya, nah. Please, please. Yalla, yalla, yalla. Iya, iya. Mundur. Ya, Nisa lagi, Nisa. Sana masuk ko pegang. Tahu kah itu buaya tuh? Ya. Sudah. Ngeriku. Ngeri kamu. Mereka jam besok. Aku kentut, guys. Kentut. Kok bisa ya kayak begini yang ta'balik e? Kenapa bisa ta'balik? Karya. Bisa naik? Pak, bisa naik foto-foto? Nanti jatuh. Oh. Itu kan aneh kan. Gimana? Lagi, Sa, lagi. Isa, nanti jatuh. Deh, kukira kentutku yang bau, ternyata. Kentut kita yang mamaku baru bunyi. Ini khusus kapal lautnya kayak apa kah? Banyak punya juga kan itu. Tuh, cini' kanjo, PT Perikanan. Itu na tuh kan dalam ikan. Anu, kayakna ini kan ke mae ngalle toh, juku, iya, di tengah-tengah sana ngalle, iya. Kayak di pulau toh, mae ngalle ke anu. Mae ngalle juku, jonjo mae pulau-pulau toh. Kayakna anne anu pemerintah ini e. Ih, biasa itu ta'balik, Mama. Iya. Baru dibilang tempat duduk. Kira kita disediakan tempat duduk. Kita. Ndapa ji ini ka cuci mobil e, pigi jalan-jalan. Nanti pigi mau. Itu kubilang ndapa ji cuci mobil. Iya. Itu Nanti memang di tempat cuci namanya umbas. Ih, besarna.